Sunni, sunni, ka segēi? Tū ēsi stan malnīkan, jā? Aha, tū aupalluns stan wāzistjan likutan. Wāzistjan aulāwuns, jā? Ka tū mēri, a? Tū kwaitēi tennan ēstun? Aha. Anga, ka tū segēi, a? Tū ēsi? Stan likutan wāzistjan. Ai, tebbei mazzi būtun ast grāudu. Mazzi būtun tebbei ast grāudu, kāi stas likuts malnīks aulāwuns. Likutan wāzistjan, jā, likutan wāzistjan. Adder tū stawīds sunnis, debīks, sinda, anga tū ni mazzi sebbei aupaltun ka nika kittan paēstun? Na, ka dirēi, ka mēri? Nu, a mennei mazīngi paēstun stan wāzistjan? Ai, tū subs kwaitēi, aha. Nikasmu ni dāsi, jā? Aupalluns wāzistjan. Tēt ka tū segēi, a? Tū neggi ēsi, neggi ni ēsi. Ka sta zentli? Ai, sunni, sunni. Tēt tū wanginna ēstun stan. Tebbei prawerru būtwei per wegetāriskan sunnin. Nu, stāi, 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 ka segēi? Ēi! Nu jā. Neaiškus. Ēi, ēi, ēi! Stāi! Ai, tū stwen aupalluns ainuntkawīdan wirbin anga, kas stas ast? Ka tū stwen aupalluns, a? Ka tū stwen aupalluns? Kas ija, a? Stas jāu sunnis.